14 ehua to Vahineri'i. E haka'ite mai nei ia i te ata o to ia hua'a fae. E ono mai oe te inoa, te pona te'ao no te hua'a fae, no te hana moni. A haka'ono meita'i i tenei te'aote'aotina. E, o ia nei te hua'a fae. E ata no te 50 ehua matritina o to'u nau tupuna, i te keke o to'u motua. O aua te'a i vavena? I te keke ima oko, o Maeva, to'u kui tupuna, e 70 ehua to ia. I to ia kaokao, o ta ia ahana, o Tamatoa, to'u motua tupuna, e 75 ehua o ia. A'e aua e hana haka'ua nei, a'e? A'o'e, e kamuta akau ta ia hana. To'u kui tupuna, e vehine tui kahu. Tenei pa'afio i te keke ima oko, o ai? O mama Hiriata, to'u kui tupuna i te keke o to'u kui. E 73 ehua to ia. A'e ia i hana a nei, e eka nei ia i te fae. To'u motua tupuna a, o Heiari'i, e enata tunu faraoa. E 70 ehua to ia i mate ai ia. I te keke ima aeae, to oe na motua kui, o ai te inoa? O Teiva me Maimiti. E vivini fae hamani to'u motua, e vehine apau to'u kui. Ua avei aua i te ava hamani, e tahi ehua o aua, 45. E i mua, i te keke ima aeae, to oe tunane me to oe tuahine? E, o Moeava to'u teina, 10 ehua o ia, e mo'i ma'ama io he fae hamani. E te'a maha'i hou, o to'u tunane, o Tera'i, 15 ehua to ia, e he'e nei ia i te fae hamani tua'ua nui. O ai tenei paho'e? I vavena, i mua, o Hinatea, to'u teina, e paho'e ha'ataetaetia o'u, e 8 ehua o ia, e mo'i mata katakata, 'ite i te hana hamani. E te'a na enata i te keke ima oko, o ai? I hea, i a'a? O to'u motua o Manea, te tunane o to'u kui, me titahi kui o'u o Vaite, te motua kui o Hinatea. E enata toko ture to'u motua. E 48 ehua o ia. E tumu hakako te vehine, e 40 ehua o ia. Ua 'ite au tenei o ai to oe hua'a. A haka'ono meita'i. E i te keke ima aeae, to oe motua kui, o ai to aua inoa? O Teiva me Maimiti. E vivini fae hamani to'u motua, e vehine apau to'u kui. Ua avei aua i te ava hamani, e tahi ehua o aua, 45. A tu'u mai e to'u ha'ama'amatina no te motua o Vahineri'i: to ia inoa, to ia ehua, ta ia hana. To ia inoa, o Teiva te inoa o to ia motua. To ia ehua, e 45 ehua o ia. Ta ia hana, e vivini fae hamani. A tu'u mai e to'u ha'ahuatina hei no te mama: to ia inoa, to ia ehua, ta ia hana. To ia inoa, o Maimiti te inoa o to ia kui. To ia ehua, e 45 ehua o ia. Ta ia hana, e vehine apau. A haka'ono e a imi te humutina i vavena o atou. I vavena, i mua, o Hinatea, to'u teina, e paho'e ha'ataetaetia o'u, e 8 ehua o ia, e mo'i mata katakata, 'ite i te hana hamani. E te'a na enata i te keke ima oko, o ai? I hea, i a'a? O to'u motua o Manea, te tunane o to'u kui, me titahi kui o'u o Vaite, te motua kui o Hinatea. E enata toko ture to'u motua, e 48 ehua o ia. E tumu hakako te vehine, e 40 ehua o ia. Uina a'o: o ai te hua'a o Vahineri'i? O Hinatea te mo'i a te tunane o te kui o Vahineri'i. O Hinatea te mo'i a te kui o Vahineri'i. E tuehine no Vahineri'i. A ti'ohi meita'i i te ata. I hea te kui tupuna o Hiriata? I te kaokao, i te keke ima oko. Me ia tenei hakakotina e'o enata i 'ite ai tatou i te hua'a fae o Vahineri'i. Na oe tenei e tu'u atu te tau uina a'o: o ai tenei, o ai te'a, no te haka'ite i hea te tau po'i i no he ata.